เอ๊ะ เองมาทำที่ทางเลย ต้องเก็บสลักมาไหม เลย นะ แต่เลยมันมีกล่อง เลยโลตั้งแต่มึง เล ยพระองค์ปู่นะ ตัวไหน เลยมี เลยชมแม่ชาโน่ได้ ยังบอกว่าลำพันนะ เจ้าเปิดตาแค่นี้แค่ ลูกเมียตาแค่นี้แค่ เมียตาแค่นี้แค่ ออกแค่สองเม็ดนี้แค่ นี้แค่ ကိုယ်ချင်တယ်ဆိုတော့ မင်းကလည်း ခင်မင်းမင်းကိုနော် တော့ ကလေးပြီး ตื่น ตื่น ไม่ได้ ဆီဖ ဆီဖ လက်မွေး ဆီဖ လက်မွေး ချုံနာ တဲ့ ကဆန်း နီတွမ်ႏ စရာ မာꩻဗာႏဒျာႏ ပေးပေးနော်၊ မာꩻ ပဲစန်တဲ့ ဒျာႏ။ စန်တဲ့ မြင်ရာ ခု တော အဝ်ႏ လတဲ့ အဝ်ႏ တောင်း ကို၊ မာꩻလဲဉ်းနော်။ ကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ စကထွာပါခဲ့ဒျာႏ အစက ဟန်နာ ခမ်းချခဲ့ကလောင်းနဝ်ꩻတဲ့ နမ်တမ်နဝ်ꩻတဲ့ အာရခဲ့တဲ့ လင်းနစင်နော်၊ ကျိုꩻစာꩻမုꩻဖုံႏ အဝ်ႏ အလိုႏအာက လင်းနစင်နော်၊ တွမ်ႏ မိဉ်ႏဒျာႏဗာႏ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ ကဖေႏ အနုပညာႏ ဆန်နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏအာနဝ်ꩻ အဝ်ႏအာ နီက ဒျာႏဩ။ အလိုႏဒျာႏ နီသွဉ်းသီး ကကျိုꩻစာꩻ ထဲင်းထဲင်း အလိုႏ မာꩻ ထဲင်းထဲင်း စင်နဝ်ꩻ အလိုႏ မာꩻ တွမ်ႏ ကပ် အဖေႏ ပရိတ်သတ်ဖုံႏ အဝ်ႏအာတဲ့ နီသွဉ်းသီး မျန်မာ ဆမ် ဆာ အနုပညာႏဖုံႏ ယင်း မဉ်ႏ ကျိုꩻစာꩻလဲဉ်း အနုပညာႏ ထမ နစင်နော် ကစတန်နော်။